Oke, kembali lagi bersama dengan torang di sini, masih dengan kita Kiel Nayawan. Yang kita Rivaldi Ganteng Akuba. Oke, Rivaldi Ganteng Akuba. Suara ada, mar depe orang nda ada. Mana ini? Ada pakai cincin. Oh, udah pakai cincin. Mau buka dulu depe cincin. Apa tuh? Cincin dang. Oh, oh, iyo, kok. Tahu kan, kan? Film lawas. Iya, sinetron film lawas. Nih ada kangkil. Oke, torang ada di segmen Kawanua Baku Sedu Show. Segmen Abah John, John. Iya. Jadi torang ini sekarang so pakai gitar ini. So pakai gitar karena, iya, sekarang mau panggil pa dia karena dia ada sementara mengurus suatu hal, dia musti panggil pakai gitar sekarang. Memang begitu kalau makhluk ampa dimensi memang. Ampa dimensi, kang? Iyo. Memang ni Abah ini dia jadi-jadian dia. Kadang dia di sini, kadang dia di sana, di sana di sini. Oke, torang so mau pangge pa dia di Pakai mantra atau? Pakai mantra. Mantra? Mesti menyanyi dulu. Mesti menyanyi. Tu, wa, ga, eh, Johnny, Johnny, yes, Abah. Mari, mari di sini. Johnny, Johnny, yes, Abah. Mari diri di sini. Sampe lupa, Bah. Sampe lupa depe video, Bah. Lupa lirik. Sampe lupa depe lagu, depe video kata. Emang ada undang-undang di sini, Pak, kita? Ini Abah ada bawa apa, Bah? Iya. Ini Itu apa, Pak? Bikin teh. Bawang hujan. Oh, bawang, oh. Bawang bukan bawang. Oh, Abah dang tu yang da pigi di apa? Mandaliki. Mandalika. Mandalika. Oh, Mandalika. Iya. Apa yang kasih belajar pa dia? Siapa dia? Siapa? Marquez. Bukan. Masa Marquez gini? Tidak dong. Abah dari mana yang ini, Bah? Iya. Ada kasih pindah awan Kington. Oh, oh, awan, ya, Kington. Biar tidak hujan. Oh, mana Abah pe, oke, itu dang, ini, pe rumah di belakang. Nah, ada. Nah, karena so tidak hujan, di dalam ada hadiah. Oh. Ini. Ini. Wih. Boleh dimakan ini. Boleh, ini dang satu. Sedap ini, Bah. Sedap. Mar pindah sebelah, mar kita yang di situ. Iya. Bah, masa kita duduk yang nda ada tempat sandar? Eh, sebentar kalau kita tersandar di situ, Aduh, Bah. jatuh lagi. Nah, Duduk dulu, ih, Pak. Mar kita boleh ini, Pak. Nah, ih, sulap, eh. Mantap. Izin cabut dulu helm proyek. Cabut aja, Pak. Jangan Oke, Pak. Abah ada proyek? Proyek apa, Pak? Kasih pindah sapi. Oh. Iya. Itu bukan proyek, Bah. Nah, pakai itu saja. Kewajiban. Oh. Kita yang pakai nih. Iya. Begini, so. Nah, kalau orang mau pakai topi yang gaul begini, Yang nda gaul? Yang nda gaul ya normal. Iya. Unyil tuh tadi. Ini ada snack ini. Oh, ini snack. Ya. Mar, sorry, torang tutup depe merek ini ya. Iya. Kalau suka mau buka ini lakban, sponsor di sini. Ya. Silakan hubungi, iya, Kawanua TV. Kalau ini belum sponsor, jangan dulu makang. Nanti kalau so ba sponsor, baru torang makang. Iyo, soalnya Abah pe giginya mampu, kang. Iya. Mau makan coklat tacabu ulu hati. Kayak ulu hati yang tercabut. Kurang tahu apa saya lupa, aduh. Oke, ini ada agenda apa yang ini, Pak? Iya, Pak. Abah baru kelar sunat kebetulan ini. Kan Abah so tua. Iya. Tiap minggu sunat terus ini perasaan. Jaga tabale. Jaga tabale. Memangnya itu Abah ekor cicak? Minta lagi. Dia nda bikin, nda bikin permanen, dang. Abis potong tumbuh. Sama deng kuku. Dikolos tuh. Bah, dia pertanyaan itu batang burung atau batang ubi? Ada ubi, ada pisang, enak. Ada yang Ada yang apa? Ada yang batanya ini, Bah. Ada, seperti biasa lagi ya. Iya. Memang dorang ini yang fans-fans pa Abah ini suka sekali babatanya. Iya, karena torang di Abah John, kalian bertanya, Abah menjawab. Menjawab. Nah, kalau dong nda batanya, Aduh, pusing. Kalau Dora boleh batanya pa Abah? Kan Dora. Dora kot batanya tuh. Boleh batanya pa Abah? Boleh kalau dia datang sini, boleh. Dan dia, iya. monyet. Ada monyet dia? Ada. Ah, iya, ada. Boleh. Eh, Dora, stop piara monyet, eh. Selamatkan yaki. Betul. Piara jo pa ini, ini satu ini jo. Karena dia yang lebih mirip dari Apa? Dia lebih mirip apa, Bah? Ngana mo bilang mirip monyet? Tidak mungkin dong. Aduh. Jadi bagaimana ini, Pak? Torang mau lihat dorang pe pertanyaan. Iyo. Ada. Ada dong. Banyak, Pak. Ada banyak. 20 ribu orang ada batanya. 20 ribu orang batanya, tapi minta maaf, torang cuma mau jawab dua. Dua. Tiga. Aduh, Pak, Pak. Aduh. Apa menyanyi, Pak? Boleh. Nyanyi apa? Menyanyi dulu torang. Iya. Yang batanya ke sini so mo pulang sto. Belum mo pulang. Nggak ada sini, Pak, dorang. Dorang batanya video. Oh, dari video. Dari luar negeri dorang. Dari luar negeri. Kebetulan kita dengar dari Senegal. Tadi kita ada dengar dari Wonasa, luar negeri, Wonasa. Ayo, aduh, manyanyi. Pak, Pak, dang. Nyanyi apa, Pak? Apa lagu yang tongkrongan zaman sekarang, anjay? Ayo. Kenny G, Kenny G. Kenny G cuma pake suling tu. Trompet. Kalau di torang dulu di tongkrongan manyanyi lagunya siapa? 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 Ungu. Siapa, Pak? Oh, Ungu. Oh, ada, kita tahu lagu Ungu, Pak. Ku terima suratmu. Bukan lagu Ungu itu. Apa dang itu, Pak? Noah kayaknya. Ini mau batanya atau mau nyanyi ini? Ini nama nyanyi. Batanya jo dulu. Oke, silakan. Iya. Pertanyaan pertama dari siapa ini ya? Oke, silakan. Silakan tampilkan. Halo, Abak John. Kita Jufri, kita tinggal di Wonasa. Kita ini suka bersedekah 10 ribu. Mar ta pe doi 50 ribu, jadi kurang 40 ribu. Kira-kira Abak John, kita boleh ambil ulang tu 40 ribu ulang? Bagaimana? Oke, makasih sebelumnya. Ngana pe senyum bagus mo paving. Oke. Oke, terima kasih Jupri dari Wonasa ya. Ngana pe senyum-senyum akhir itu bagus mo paving ya. Gaga skali itu mo paving. Terima kasih tapancar. Tunggu, dari pertanyaan tadi, dia mo ba sedekah. Sedekah. Doi 50 ribu. 50 ribu. To, depe 50 ribu. Dia mo sedekah 10 ribu. 10 ribu. Dia minta depe doi se pulang. Woi, Jupri. Butul-butul kita mo paving pa ngana ini. Pi cari tukar jo dulu ngana, kira ngana ba bli gula-gula goro. Ngana mo minta doi se pulang di masjid. Ngana mo buka itu kotak amal, baru ngana mo ambe ngana pe doi di situ. Eh, Jupri, ya sayang ya. Hati-hati kan baku dapa deng kita di jalang, sayang ya. Kita mo lempar di 40 ribu pa ngana. Beking emosi ngana, Jupri. Jangan emosi, Pak. Jangan emosi, sabar. Abak kan so tui. So tua. Abak pe darah tinggi nih, so sampe di sini Abak pe darah. Aduh, kase turun dulu. Pak, ini, ini sumbang kong bapili-pili bagitu. Iyo, udah aja. Kong bahitung. Iyo, mar jangan emosi. Emosi. Mar kayaknya ini sengaja itu, Pak, yang batanya. Supaya dapa expose depe kantor, kang. Iyo. Kantor di mana sih? Mar sudah jo cumu. Sudah jo cumu. Nda ba sponsor. Iyo. Sponsor dong. Tong lakban ngoni pe kantor nanti kalau ngoni ba sponsor. Ada lagi. Oke. Masih ada lagi 19.999 lagi, Pak. Ini siapa saja ini? Dari kalamarin dia ini. Kalamarin dia di sini. Sekarang dia di sini. Soalnya dia pe eksistensi ndak dapa tahu kalau di sini, Pak. Pindah di situ, mana? Boleh coba. Siapa yang di situ, Pak? Pak, kiapa dia pindah, Pak? Setengah mati jadi Abak. Sini. Bagus ini, ini. Jangan begitu, Pak. Jangan. Aduh. Bak, Bak, Abak kan so tua, masa Abak ba kayang? Iyo. Dia na bakaya gini kan, basadar enak. Tak kenal maka tak kayang. Nah, ada Sayang, itu sayang. Aduh. Jadi ini masih bagaimana, Pak? Masih mau jawab lagi orang pe pertanyaan? Kalau masih ada silakan, kalau so nyanda ada, torang mo lakban. Kalau masih ada silakan, kalau so nyanda ada tetap musti ada. Oh, oke, silakan selanjutnya. Oke, video yang selanjutnya mari torang putar. Halo Abak John, ta pe nama Adit, tinggal di Perkamil. Abak, boleh mo tanya, kan kita pulang rumah pulang makang, cuma ndak ada nasi deng ikang. Ada nasi pa Abak? Oke, terima kasih Adit dari Perkamil. Memang orang Perkamil pegang topi bagitu. Batanya musti topi ator gaya. Ada yang mau terbang gitu topi. Kalau nya pegang terbang eh. Soalnya Adit, dia topi ada sayap, Pak. Sayang skali ngana batanya di sini cuma mau tanya nasi pa torang sini. Kasiang Adit, boleh ada nasi pa torang, mar makan nya pake tangan, pake kaki. Ini makan eh. Eh, pake kaki tamang eh. Aduh. Nyanda ada leper pa Abak. Pa Abak sana jaga makan deng skop. Kore-kore gigi deng linggis. Coba. Cuma Abak saya yang begitu. Nih. Muncrat, Pak. Jangan marah-marah kwa, John. Bukan kita yang muncrat, dia. Kiapa kita yang ngana yang marah-marah jo, so nyanda sopan lagi. Biasa. Jang marah-marah kwa, John, ngana kira satu umur torang. Alah, memang ini anak ini. Nggak sopan memang dia, Pak. Iya, nggak sopan dia. Mau cubit jo. Masa dia pangge John pa Abak? Kurang ajar dia, Pak. Ngani mar bagitu, ndak sopan ngana. Jangan begitu. Ngoni so ya sopan apa sompul. Jadi gini. Jangan, jangan, jangan. Closing dulu, produser. Closing, mau marah. Mau kupake orang ini no. Wah, kacau jo kalau mau kacau. Ini, Pak, gara-gara Aldi ini, Pak. Iyo. Eh, siapa nama kita? Adit. Iyo, Adit. Ngana tadi tahu sompeng kita. Ngoni jo closing. Eh, Pak. Pak. Oke, terima kasih, teman-teman. Karena Abak so maraju, Abak so pigi. Jadi sampai ketemu lagi dengan torang di minggu depan di Kawanua TV setiap jam 7 malam hari Minggu. Kawanua Baku Sedu Show dan Kawanua Baku Sedu. Iyo, jaga kesopanan. Dan jaga kesehatan. Kita Kiel Nayoan. Kita Rivaldi ganteng aku bah. Dan Abak John yang so lari. Sampai ketemu minggu depan. Lawak, lawak, lawak. Ha!